One muúntu arekkán Mister Filippo Gandhir report loi aiccí, onora só. Ei Mister Filippo Gandhi guzori giyé de cónibar din, ére añára Rohingya refugee camp ot aibálla buli ére Bangladec Dhakar modde só laimmé, Dhakar modde laimiyóre íbaré añára welcome goijjí, Facebook onora dekíle dekít faro. Te íba lami baade abar íba ei Bangladec só aicé direct cónibar din hañcca bazar cóorot aigiyói. Hañcca bazar cóorot aiyóre ziín local NGO ókkol asé, camp or modde ham goré de NGO ókkol, tará partner ókkol loi tará boiçé, kibábe tará ei bosór yar modde kibábe tará ham ókkol, samon ókkol loi zaibó. Iín loi tará hotá hoiyé, tará bekcá loi hoiyé de no, tará aiyé baade tarfor din, binna 9 baze Bangladec registered Kutupalam camp or modde aiccé. Kutupalam registered camp or modde aiyóre Mister Filippo Gandhi ye registered refugee community center tará project asé de giyé diya. Ére Rohingya ókkolor project loiyóre tará hotá ókkol hoiyé, ére hondilla Rohingya re partner, tuáñra Borma zaiba goi né, tuáñra Borma, tuáñra hók loi tará zaiba goi né, egin noi. Tuáñra háile faro né, tuáñra ken asó, ken nai, tuáñra ki asé, tuáñra ki fore soler, tuáñra ki fore, iín olla beci de no. Iya rakíba. Taile hoiba de abar tará korona biyaram asé de, korona biyaram, ére gin biyaram, korona shelter goijjé de, saito giyé baade tará eskulor Rohingya fuain ókkol tará ei ettu to buli fonna no faribó, zedin tará tún bidecóttu manúic ókkol aibo, sedin tará ki goribo, fonna zana tilla fuain ókkol loiyóre taráre gola rakíbo, gola rakíbar baade kazi ekka, mogor fúna gua, kazi ekku, mogor fúna gua, kazi ekku nai, mogor fúna gua nai, hoiyóre ki goribo, fonna egin foraibo. Sedin na, oinno din noi no. Íba tarár positive program. Kiyólla humein hodin duniyar modde bisé de, refugee hodin ore bison, in bekcá, in juni NGO ókkol asé. Toi tará íba ki goijjé tarfor din? Tará íba zai baade, tará íba saiyé. Sai sódi baade Rohingya gan tan bazna di din saiyé, in sai sai baade ki goi, only in sói majjid ron, jin sóbi dikó, mekin gan bazna mari ókkol no, abar saiyó Rohingyar Muslim ókkol noi no. Saiyó onora no. He abar ki goijjé, Rohingya namaz tamaz fore de hoile manile hotá óibo de tarár project program olla. Yad rakíba. Tará aibar dui din ag, tin din ag, tará beggín clear gorí felaibo. Baade tará manúic ókkolore yad goríbo, manúic ókkolore training dibo, ki hoiba, ki no hoiba, ki tará project olla. Tui tará reporting goríbo. Reporting gorí ore UN or modde dahaibo. Dahai baade íba project program ókkol, tará business. No, Rohingya business. Toi bái, tará íba giyé dahai baade tará hodin, bái, insolot giyé, íba tará project program ó degi. Rohingya hodin duniyar modde bekcá, bekcá. Refugee. Añí aijja añára Rohingya eggún noi. Duniyar modde zedún refugee asé, in beggín business UN or. Toi yián olla buli ore nizor woton wafes óibolla onora só. Nizor wotonor moto duniyar modde honó ekkán jinis nai. Yián ummid goríba. Toi yián hoito sai mara manúic ókkolore. Ere hodún ei, eba ena só NGO mara support gorí asé, tará NGO, tará fún dóiya de hodún Rohingya fuain ókkol asé, ere Facebook, Facebook onora dekíle dekí fariya. In tará fún dóiya de hoggom hoin. Beggín noi no abar, beggín nizor woton ham goródde manúic asé. Ere to tará fún dóiya de manúic asé, fún dóiya dibo de cúdu. Rohingya in hodún lefana na, kissú ador goríle dahai fún dóiya dibo héilla. Ei Allah gom hallai. Fan hái hái hoboror mata guccá noi onora. Mottún in dekí ore mati mati mata foijjé dua. Toi ítará ki goijjé tará egin, añára Rohingya ókkol egin, tará fún dóiya dibo, tará zedún hoibo. Ham óiye de ki Rohingya bek, ibá de Rohingya zilla monilla gorí fare. UN Refugee Agency, UNHCR or zimma ki? Uggwá, onora hodún zana, hodún no zana, tará. Uggwá manúic zodi ba nizor decóttu zodi zulum háiyore zodi onno mikká zaiyore zodi foran basa gor, salale arekkán decót zai ba onno mikká zai salale zodi ibáre ki gora fore, duniyattu, duniyar zin, tiyañ ókkol basi zagói, duniya ókkole modot ókkol in zaha zai, tará no gorí, in gora hare, uggwá ino zimma loiye de uggwá duwá tinna tonzim asé. No? Hér bútore UNHCR uggwá asé, IOM asé, UNHCR asé, ene hoile hodún NGO ókkol asé. Hér bútore UN Refugee Agency, UNHCR asé. No? UNHCR zimma de ki? Uggwá refugee re protect don. Yián tar zimma. Zodi protect dibálla buli zodi ekkán dec loi zodi, taráttu zodi ekkán dec loi zodi, taráttu zedún gora fore, refugee ibár manúic, manúic ibár protect dibálla buli, zedún ibáttu gorí dá gorí. Zodi ibáttu UN ottún zodi modot lowa fore de tákile UN ottú modot lowa foribo. UN attú bíttu modot lowa fore de, attú bíttu modot loibo. Lekin refugee ibáttu protect di zai foribo. Yián tará ki asé? 1991 sator protocol or convention or modde ibá sai dai ek gorí sil maijjé asé. Aijja Bangladec Rohingya refugee camp or modde refugee ókkol asé, hobor sór. Honó uggwá refugee re UN Refugee Agency ttu protection diye de asé. Protect diye de asé na, hotó gorí dile asé, tará ibá business gorí, tará refugee camp or modde zindigi tákile tará zindigi tará bekcá jari raké. Tará sómajje ókkole beton 50 házar, 60 házar, ek lak, dui lak, fañs lak, 10 lak, 20 lak, BMW, Mercedes tará sori fare, air condition táki fare. Toi tará moza no moille refugee ókkol mori gán, tará gorot kela za fare, borot kela za fare. Toi in zimma hár, in responsibility hár? Rohingya ne naki UNHCR or? Hár zimma ki? Tuáñr zimma naki añár zimma? Example, añí NGO, one refugee. Añí onore zindigi bái hába hába tákibálla saiyum. Añí kintu one gór no diyum. Onore ziyan opportunity, freedom asé, añí no diyum. Kiyólla hoile one refugee hísabe asé de tolai. Añí freedom dito saile, UNHCR freedom ottu magile, UNHCR ottu ar dece government aní dibo, government aní deni aní sa foribo. Hái de Rohingya ko aijja kolla no buzo tuáñra. Nizor decót zaibolla ham goró na onora beggúne. Ki gorá fore aijja PDF army ki gorér? Bormar modde. Óra ki goijjó? Rohingya koume ki goijjó? Dui bosór military loi ki goijjé tará? Ó, tará to baf asé, bái asé, fúain ókkol asé. Bormar modde zendilla on ceng kecceng gorér, ze zulum gún gorér, onora dekó né, aró Rohingya dekó. Tará ki goijjé hoi faro né? Tará, añí onora ekkán hoi. Sar hotá iín, aijja tuáñr hotá kilí beci ói giyé, sar ekdom sar gorí ar din hoiyum, iín sar hotá ki di, zimmadari ki di. Ar IOM International Meganization, Meganization itarare zimma ki diya fore de hé gán. Iyan one ar din hoi asum. Aijja tuáñr cancel gorí, sorry. E bogol Dhaka boicé dekó niya, iín singer Gangaya, Gangaya. Gangaya to asóle tarana ga di neriya, maiyafuain tarana ga di nowa. E enjoy gorólla buli re, gana tana ga diya. Ibá de IOM olla gana gade maiyafuwa ibá ibá. Ibá de registered refugee táke de, as well táke maiyafuwa ibá. Zibá Dhaka asé, ibá de puton e Balukali, Tengkhali, Agaura, zibá gana gade maiyafuwa de ibá. Ibá de Bandali, Mas Bandali, Sulam bodon asé de, Mas Bandali gan gade ini diya, Bandali, Bandali ibá. Opposite community center, e community volunteer ókkol, zigin e camp or modde volunteer ókkol asé de diya, tará community volunteer ókkol. Tará ói ze gas gasana ókkol lagai duwa, tará office or Dhaka táke ódun sira gori ódun tará gas tas lagaiba, project program ókkol gori. Ei neri, buzó né, Rohingya camp or in dahái de situation, tora dahái de.